Tun tuma ei video en ding chu khuai commando chang an ti. A en a bei in, a hmu a bei, loi en ve phot un la, in nui hom tam, in nui ding hom tam ka om, a chang le loi sir hoi phot re. Hallelujah. Khuai ai hria i lak kin chang a. Maso commando khat ka thingkung hi tak da pa ru la tan kin hal vu chang a. Ei, a khuai hen tam a. Ru a vang i ra chang a. Khuai ai hria an tia, ei Darlong tong in. Khuai bel chang loi. Ai hi. Loi en ve hi. Khat kan. Good. Ang sun thul taro etlar ha. Handbag kaluang mati mo. War nga to hat, war nga war ru. Hen bak suna ti hi. Commando khat ka hi ti re ti bak suna ti a. Tlar choi kin ti a kal kin ti a. Bei ni kia, ni kia. Kaya sang bei. In elta. Tho, ti hram mai mai thin nor saplut thei ha. Mi loi thai indor tir tir thin ha. Uang ara ni wat khang ena. Nen ro. Good. Von dei ni 27. Inrik ni zan. Khuai ai hria kin la chang hi. Sombar in khuai bel va sai ding kin tia, ma hi boni na. Khuai ai hria hi a te hi a tam an tak le, an tak thei em le a. Kin la zu la mai hi, bakan sir a chang a. Darcho lampui bakan sir sek a chang a. An sibung kol. Tho, va sun pui taro, putu. Go. Val pusa. Va ve ta ka commando khat ka. Khuai commando. Khuai commando a va ve ta ka. In hi kan va. Tlar va la ding ta kan chang a. Khuai san tam fe. Tlar hom hi a tak chang a te. Commando in hi ka mang kari mai chu. Na kana attack in khek tik in. Nan hunok re. Zong a han hlui hi. A mum let thang la ding in zong han hlui. Khuai bel la ding a chang a hang en hlui pok hi. Ra hman mo tul a ti. Ani khi. Putu nupui ma ka. Ang lak ding khi lian tok fe a chang a. An sang a, hi tiang in a bula loi hman a. Khat kan. Ya om a thing hi. A lian le in an tak. Khuai bel lak ding a. Commando fort khat ka. Khang i tira chang a. Commando khat ka khang tir no ka. Rua mo. Yes. Chem nang kin hong pe ding mo? An hlui ro, a thol na phak tho a te. Chung nung khat ka hong i tek ta. Ma om ri se putu. In tek re ri se ma rua khat ka te. Na kanan hong tum tiang homa olsam ding ke zuk ti thu mai. O, a man. Chang ma khat ka chem la pe na re ki ting re ma ha te. Tha kan o. Fimin khur ro. Fimin khur ding an. An la voi khum mo o. Voi be tu na. Khuai bel hi a dang an om chung nung. An hong tlat khi a kung kol. A kol ve lai na thai. Ngat. Khuai hang la ta ka chang a, putu nupui ma ka mak hi. Khi a khuk lol lol, a hang fak vu. Fa zoi ne te ho hong tum pui ro. An in nang a ti khi. Thingkung le ra khi. Ni va rang phar ro voi ka. Zong khat. Kin khuai bel. Ang la kha. Ang la zoi a chang a. A hong tum pui. A hong i lak hi. A rik pek dap chang om tak. A rik pek ka. A hong hlar tak a hong tum pui ok hi. Bag lian a hong i tum pui a chang a, hi tiang hin khat ka na loi hman a, cigarette in pek tum in hong tum pui tir hi. A dik ka. Hong tum zoi. A khop, a vang khop. Nan, in then lak ro. Hong i va tor so. Ui, khai na ho. Ong ha. Ka ma. Rifle guli ho man lam hi ai. Ai. Rifle guli an chang a. Sai na. Ya, mo loi ke fau fan ho ta. Ni khop ta. Guli he la ke lei ti hin ta. Mun oi man an lom be guli. Kar ta hun. Am se then mak e. Kan la choi re ya. Tak khat te ka ba kan te. Nang chan ve te nang fa zo ya. A lian zul a nok kin te tun. Ma ni nga lian hi. A double double a lian. In koi bel lian hang hal ta. A hang hal ta. Putu khuman hang hal a. A chok purpur ta, a chok ta purpur a. A thing tiang han hal sa ro. A hal pu a mi riem hi a malai ok ka kin oma a lang no a chang a. Hna a tam len. So a bek chu an lang so. Nifin a kol a hang a khuai an boi a sona. A hang tuka a ribu a hang in dom a tuma. Som in hni in an loi bela. Ei, an hong tul ta thlar. A pam chu o. Dom a hang in dom a tuma. Sel thik in tam kan an loi bela chang. A tul chu pu hur hur ra ka ti. Si. Ang ka khopa ri hai nei te tul. Ang ka hal loi chun. An thiam no ti na chang a, a kang hu a. Man mat si so, song ka vel i vel a chang a, trong pei tak no a, trong hom. Koro. Iza. Thul ro. Thul in la ang tuk vit ro ni oi le. Thul. Tuk. Thul no ni khi. An kal ta dai a khuai. A san chu an bang o ki tra kin ni ka i tuma chang khi. Sem that chel no tun ha. Ni kut chai sang a ti ho. Thul ro. Thul ro. A khuai ong ta no ni ha. A ribu hoi ka kang in te ya khuai le ma hong ding. A thla ra hoi nok hi. A zuk i tak chun le. A zuk i lian chu. A hang ngam tak no a song ka nan loi bel lei in. A tul kin khak zoi ding chang ta nga ti. A tra ka nifin hal loi nang tuk ra ka an loi bel lei han in thum ring a ruk kan. A kang hnung hom in a ngam ta no a chang a om zi a hoi ta. Chang ro chu hang sial a chun. A oi oi, hang tuk thei tak a kang hnungin. Ma chu khuai vel lak dan. Hoi ei hal hnunga a trak ei in om thin chang a. Hang ro chu a hal an tam em le a. Hang tuk rak lei han hal loin an loin bel a chang. Ei sai hnung in som ka som in hnian la loi om thin lei han a kua ngak mai loi bel a chang a. Ngai in tua hang ruk in ti hom in hang ngam ta no. Damdawi ke va a nan nan voi na. A hong tum in pe ke ti. Tul tikin lan la nok tare. An hama oi tang no a. Ai. Hang hal pu chang a. Nasa tak a nan loi bel lei in. A pu tu in damdawi ke gi. Kata paro. In riang hmuloi om no a sol fe a. Ni tho thei loi ang i tho chang a. Kitu enjoy no ro. Za kan nan bel. Tau. Lu ka kan bom hate. An loi bel na san tak chu. Hal loi in hang tuk no ro kin te ni in te ran om a khuan om ta no chang a ti ti a hang tuk lei. An loi bel a chang. Kin i hal masak thin a chang len. Hal masak. Hal loi a hang tuk len, na kin tung ka tham. A khuai hi a hong tul a hnai ta ka. 5 minit vel chu nong tul, hong tul a ti. Son na ka tun reng in voi a ti. An voi thu ha chu tun reng in voi a ti a. Damdawi ki zuk pe ka. Damdawi tha fe a chang a. Biakin nang hoi sia la in riang nang hung a ti. A zuk thon dei biak pu tu. Oi. Tun ren voi a ti. 5 minit sung ren in voi a ti. Voi riep. Ana o. Ana thu te. A hong tul vei vei tak a bul khia kang ta chok ta pum pum a. A bul kang ta ka in u te bul khi hong tul a tia in chek chun chek da pa ti kin ti o in kin lak chim no len. In lung ana, lung na hi ani ama lung ana ta, ani dek te lu hi vong khuai vel tam rek. Tul hnungin lan lan dok re.